Au via tau vale vula sema tu mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mau tau mai vuka tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai, mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu ena gauna vakarautaki. Sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa volia na kabani ni talevoni veikauyaki na Digicel na Sky Pacific ni oti e vica vata na vula na kena veitalanoataki tiko mai. Sa kena ibalebale ni sa na cicivaki koya ga vakataki koya na Sky Pacific, ka sa na sega ni taukena na Fiji Television. Rauta ni 5.7 na milioni na dola e vakaoti kina na veidinadinati oqo. Ia, ena tokona tiko na Digicel na Fiji TV me rauta ni rua na yabaki, me yacova wale ga na gauna e ratou tara oti kina na volau me baleta na Sky Pacific. E vakananuma nikua na valenivolavola ni veidigidigi ena noda vanua na yabaki dua ni kena qaravi na veidigidigi. Ena siga vata ga oqo na yabaki sa oti, e vakayacori kina na veidigidigi, ka vuqa era sa toka na namaki ki na kena kacivaki na macala ni digidigi. E vakayacori nikua na kena soqo ena valenivolavola ni veidigidigi, ka ra vulagi dokai kina na turaga na peresitedi, o Ratu Epeli Nailatikau. Era vakavinavinakataka na veiqaravi ni valenivolavola oqo, vakauasivi ki na itutu ni veiliutaki nei Mohammed Saneem. E sa tekivutaka nikua na Standing Committee ni Palimedi qarava na dodonu ni tamata yadua, vaka kina na lawa, na kena veitalanoataki na ivakacavacava ni sau se na Income Tax Bill. Na ivakacavacava vou e veimamataka na kena e a taurivaki tiko mai, ka se tekivu sara ena 1974. Namaki me ratou na vakacavara na komiti na kena veitalanoataki na tikina oqo kei na lewe ni vanua, ni bera ni na qai kacivaki na ituvatuva vakailavo ni 2016 ena Noveba. Ki na qito, ena kena sa kacivaki oti na yacadra na cauravou era na matataka tiko na noda vanua ena imatai ni sota kei Igiladi. E sa raitayaloyalotaki sara tu ga eso na ka e rawa ni ratou na vakayacora na cauravou, me vaka na totolo, tataqomaki kei na scrum. Vakaraitaka toka o John McKee na daunivakavulici ni dua e namaka toka me na nuitaki vakalevu ena vuku ni tutu e toka kina o Nikola Matawalu. Batabata sara toka na draki mai Igiladi ena gauna oqo, ia oqo e sega ni vakayalolailaitaki iratou na cauravou ena kena valataki na yaca i Viti ena buturara ni rakavi ena Twickenham Stadium ena Siga Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Niu bula maleka, qo Nimilote Naisoro Tabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Niu bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.